Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya Best Comedy ttún onorár bái Muhammod Jahangir. Aijja añárár fúañti zibá afá daházar de, ibá añárár fúañti has goré. Te afáttu kessú onorá boóut bái endilla fusár goródde tákibou. Kiyólla bóli maiyafua ibá aiccé, ki haroné hoitó sar, añáráre ki hoitó sar. Te yían ekkán afár mukóttu añára kan gorí fúni sai. Afá, one añárár fúañti aiyónor karon hán ki? Bái, añár onorár fúañti aiyón mani añí kissú kissú mani añárár kemfor modde boóut dikká gótona gótedde dekí. Tóile yíanor karoné añí onorálla has goríbolla meénot óille, añár zamai nái, añár zamai mara giyé, tóile añáttu duwá fua asé. Ji, ji. Tóile añáttu fuainnólla solté bicí hoctó. Yíanor karoné añí onorálla mani añár kissú thíar proyozon de yíanolla bóli añí onorálla has gorí. Ji, ji, ji. Bicí cúkuriya onoré, yían tó aññí ekkán hotá hoiyí. Bái, ene ehón ziyán hotá hoiyé, añáttu duwá fua asé, añáttu solté hoctó. Hámaká bidiyó, afár bidiyó dekíyore boóut zone ki goríbou? Ettók gorí aibóu de yían añí konfáram agottu loi tó zani. Has gorí edhár manúic noóile Malaysiattú hámaká aibóu. Ettók gorí aibóu, maiyafuwa ókkole bidiyó banai bóli. TikTokor modde hodún maiyafuain de, abiyata maiyafuain de, hoilla hoilla bidiyó gorér, ítarar kessú hoi no faribóu. Te haron óilde yían, afáttu kessú thiañ zorurot lage. Thiañlla bóli hoói añárár fúañti has gorí. Ar añárár koumoré kessú buzáito sar. Tóile añára yó maincóre buzáito sai. Añára honó honikkár honó hóti goittó saitó no. Te afár mon, haron óilde onorár muúntu, kemarar muúntu aiyér mani, onoráre kessú buzái faribóu de yían acá loiyóre aiyér de. Ar yó gottú kessú thiañ lage. Zetará bái endilla ettók goríba, ítara honókiyé ki nodibóu? Thiañ ekkán nodibóu. Ekkán thíka nodibóu. Endilla rahámot ola kiyá nái. Boi boiyóre endilla bíkka goron ottunare, meénnot, nizor meénnot goríyore zodi ekkán zaga loi faijjé de tóile, nizor meénnot gorí zodi soli fare de tóile, successful, kamiyab. Te ehón afáye goittó sá de, ehón kamiyab goittó sá de. Hóraf zahát hodin háibou. Tañáttu rot táki bol táki añáttu hóraf ke bera for, giya hóraf ke há for. Te zodi nize zodi hóraf no óile, ar zone hóraf gorí faribóu. Aijja honó kemarar muúntu aiyóre honó, onorár muúntu honó, añára aiyóre noddór gal maridde no, añára onorár muúntu aiyóre honó gom, gom foraidde no. Afáye zane kúb bála, aijja añárálla somporko keén de, ki noó de, añárár background keén de zane. Te añára ki, ki dóronor manúic de yían. Te añáráttu honódin honó hóraf goríbolla, giya goríbolla, endilla goríbolla honó mon nái. Eddúr zodi sailé yó, yó zodi sá, aññí online ot cúm hoilé faribóu, osubida nái. Te uáno onorá bekkúnore guzáris, onorá ze zeddúr faro eddúr añárar bidiyóre share goró, añáráre support goró. Kiyá aññí ezzonor goríba de noó, añár fúañti thim asé, thim kiyá goríba de. Te sóoto dóro, eggúattún ki lage, thiañ zorurot lage. Onoráttu thiañ magilé ótara, háide ere honó amine zana thiañ magibóu. Buijjó né? Boóut zone boóut dhílla hoó. Háir, bidiyó to bicí lamba ói zailói, to onorá no saibá de aññí zani. Te afáye ziyán hoiyé, yían añáttu bicí cúndor laiggé, cúkuriya. Onoráttu keén laiggé hámaká description mazé hoiyóre aibá. Aijjar bidiyó de eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Thík asé, afá, tuáñrtu kessú hóbor hoón asé né? Nái?